Kang changa thapchila, khütoi ashuko amanyila nü, khütoi zaro nü liro, nührü apüm Khrista nila künyangsi khechore. Ikhyangsa hiroh-i sü, nührü bede lanü nung shilüm, thapchi külüpre nü, ini bichicho nengdang, thapchi külüpre te sü künyangchoba ta chomüchire. Ihsanü lanü nung shilüm azengtacho-i ta khüdu khire. Romrü ahi 12 arüh 2. Hiba limih saying roh-i nührü tali, ta nührü lasih asi kangchi, Tsingrangba khyang mülichisohng, hütsüde Tsingrangba-nü lüpcho khüi atsa ko, Tsingrangba-rü lümcho khüi atsa ko abinü, khenyanung tsü ko ade khing liro, hütsü nührünü müdhenung. Hi Tsingrangba yu lile, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsanü shomülang khyoba nung thapchi ta khimüchire. Kang changa thapchi 31st Chinyong 2020 anyüzila müya BM anüdo amünla akhaba. Number khüdu, Bible khi dangkhidangnangnung Hozarong ex deacon. Anyüh kang azikeh yu, Mister Litungse deacon. Asang abi nengse, Mister B Athungba. Yunü, hitashi norogo, achorü Chambung youth pastor. Shomülang khyobünung thapchi, hitsüta linung. Isaiah 41 arüh 10. Tüdrü ihnü te lile, ihnü Tsingrang, tunüsü nührü münesohnung, ihnü rizesohnung ko tonung, ihnü tongtinung ko khümchonung. Abüdongba yuchirü Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrang, nü khyang anise ko atichah mülachire. Kang 2020 general nü dede dangkhidangnang tsingdhing kihchiro chüro ihsa. Hiba kang changkauba thachela. Nü chah yutsirüti, khüdu nü hiba kukhangba kizaro nü mübünü liro. Ro lirü apümnü nü müwajühe. Abüdongba Tsingrang, hiba kang hi limih apümlang würü khunü chingnü lile. Ta nü Tsingrangba rü chomami khunü, sünyi dashi ihrü Sangtamrü kuchila, süsha sü suro amütsa müdikehbo, akang te chingtsa ihnü te ching hitashi nü nü khümchonung rode. Tsingrangba mütozah nü khyang anise ko atichah mülachire. Nü khela biyocho, sürü tase chingcho dangkhidangnang thsare, Abüdongba Tsingrang hirü apüm tsünü nü khüta lümro tsodu thsaang. Amen. Nü nohlüm atsauba nü khyako, Tsingrangba-nü nü tikehba la tsüta alaa müwajüng. Thapchi anyüh yang ronung. Kang azikeh yu, Mister Litungse deacon, abu kang adi pikya kang rujüre. Jüre pü anyüuba, kang changka pümchi te, ko hila, Reverend Sanyaba nü nüpü, yutsirüti, yutsilarüti, khütoi zaro nü liro, nührü apüm khyang jingring amüla jüre. 2020 kang. Chungyingnü ihsa limihla, ihsa lithro yang, yutsirü lümlong, yutsi thoksheh, sheshijüba, kang khüdu thsako, tanyi Tsingrangba-nü, ihsa Sangtamrüti, khütang yutsi mülasaba chakang. Yucho atung, Tsingrangba rü amüsaba kuh kangtinü, yutsirüti kuhla lungre pümte, ihsa la chakang, chonu anyüh, nyümong tharo hita tsiyade, hiba würü roko, ta ihsa yutsirüti, khanglang müshalibo. Atikehlanü, shomülang tashi, müyurüti yutsi dangkhidangnang kunü. Hiba ihsa, lithro pohki, jingza khütoi liro, jingza, kang ayung anguchinungba, khütoi changtanü. Roko hütsüla, nguchi khüdu dusü münyingpü, nührü müyurüti yutsi dangkhidangnang kunü. Ihsa nguchi, apüm akongunü, shomülang hi ro, kang changka thapcheh hi shirüre. Müyurüti te khütang künyangre. Thapchi asang yoronung abi nengse Mister B Athungba, Rungnam nü likhang ati bikya khandru jüre. We pray for blessings. We pray for peace. Comfort for family. Protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our sufferings. And all the while, you hear his spoken need. Yet love us way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? Mm. We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. Without your goodness, without your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear it desperately, and long that we have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? Helpless nights are what it takes to know your need. And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds his heart. This is not, this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know your name? What if my greatest disappointments or the aching of this life is the revealing of a greater thirst this world can satisfy? What if trials of this life stand alone the hardest nights? Are your mercies in disguise? Amen. Thapchi nü lungdi nü yo jachogyo Tsuyarü sükhu nü nulam atsauba la khyako Tsingrangba nü tsüta nü dikehba la la müwajüsohng. Ihsanü thapchi achangkaba yangronung. Ihsanü kang ayongnü dangkhidanü yingyaba shomülang ati hi achangka ashibülung achangka thsanung. Apümnü dangkhidanü nü ying pümsohnyire, ihsanü yunü yangronung. Thapchi achangka yunü Hitashi Noroko achorü Chempong Youth Pastor abu khyang ati bikhyah khyang trejüre. Yunü yang müroh-i de, yunü te trotanungba Tsingrangba nengsekhi khüdu thsanung. Hitashi Noroko. Along minung akang bekhyah lümting, aza nü kuh kang le. Nü Tsingrangba achomang kuh, akang Hitashi Noroko. Khüdu kutsire khüdu thalire, chanye nguba atula jambire, alongti mülinü linye. Ihsa akang Tsingrang chomang, Hitashi Kamcho Noroko. Kamchong atsa tsa müdikeh chinye, yamong atsa la kibire. Nü dikehta mükoh chinü, bekhyah nyümong kuh kang sohko. Khüdu kutsire khüdu thalire, chanye nguba atula jambire, alongti mülinü linye. Ihsa akang Tsingrang chomang, Hitashi Kamcho Noroko. Akang pete tsara adrong lire, akang yangnung tsü sürore. Chongcha thüre lanü Kamcho, Hitashi kanyang lisohle. Khüdu kutsire khüdu thalire, chanye nguba atula jambire, alongti mülinü linye. Ihsa akang Tsingrang chomang, Hitashi Kamcho Noroko. Hitashi Kamcho Noroko. Ihsanü Samuel shüti yang ihnü dikehba, akhudiba Samuel 7:12 hi yang müwüde. Ihsanü achinglang chobanü yuki achinglangnü nyichehnung nengdang ihsanü nyichehnung müdüm. Chobanü Abraham, Moses, Joshua, hichi ihsanü la. Tsingrangba-nü chochicho nyitsarüti ahirinü Tsingrangba Israelrü lile. Arühnü yuje chonü, yutsülanü, Tsingrangba te yocho nyinü lirocho ihsa lire. Khode Abraham, Tsingrangba-nü abi khyang tsichicho, limih ba khüdu, shirü limih khüdu la, mümüdheba mükyah khüdu la, wünungba Tsingrangba-nü abi tsichide. Abraham-nü, abi yucho pehjüba, abi tsütu pehjüba, abi limih pehjüba, Tsingrangba-nü thonguba, mütsaba limih tam khüdu la, shirü limih khüdu la, barü limih khüdu la, abinü Tsingrangba te eko lalingkonü Tsingrangba yocho nyinü Abraham-nü tsehbacho ihsanü Bible la khütang tsangure. Khode Abraham-nü, abinü wünung liba müdüm tsü sü mümüdhe, mükyah tsü sü mümüdhe, tunüo hütsü shirü limih khüdu la lile. Tanye Tsingrangba chah abinü yutsipü, Tsingrangba yocho nyichonü, abinü khode tsüba mükyah la wücho, abi chahnü nyitsarü, yucho amüla trahcho sohcho, ko abi yucho amüla yo au khüdu kang sohcho. Hütsüta shila, Israelrü Tsingrangba-nü throchehcho nyitsarüti, Tsingrangba te shenden ayocho nyinü tsiro yacho. Ade khode ihsanü, nü chehcho la tingnü, Mosa yo yuki ihsanü roshire. Israelrü akung atse limih la, arüh adela rümchinü, thrüchinü liyachoba ihsanü ngure. Ko arüh Ijiprü kih la, arang yo la, arüh khütang chongchanü, Tsingrangba te trahnü pümcho Tsingrangba-nü yuchijacho. Ko hiba Israelrü Ijip lih la ayurü suro la liba hitsü Abraham chahnü trahchochoba nyitsarüti lile, tsuzanitsarüti lile. Tsingrangba-nü throchehcho nyitsarü. Hütsünü khode Israelrünü, arüh arang yo lanü, Tsingrangba te, arühnü trahnü dangkhidangnangcho, hitade, Tsingrangba-nü arüh dangkhidangnang lalingjacho. Tsingrangba-nü, Ijiprü chah, atsa, vara, asüba lang thare müdhecho, ko hütsülanü, Israelrü la, hütsüri atsa, vara lanü, khümchoba, Tsingrangba-nü, arüh ayurü suro lanü, rahnü liba lanü, lichehba, arüh kang nyache jacho, ihsanü Mosa yuki lanü, ihsanü ngure. Ade Mosa süba kangde Joshua rocho. Joshua-nü Israelrü michah langnünungba abinü khyüchocho. Abinü khyüchoba abinü langnüba pohki Israelrü anyingchocho limih la nozadicho ihsanü Bible la khütang tsangure. Joshua-nü abinü langnünung dikehde Israelrü michah abinü yoba tsü, ih ko ihrü kukhi la Tsingrangba du dikehnung ko hütsü chah chakehba abinü Israelrü michah langnücho. Hütsütade Israelrünü sü Tsingrangba tsü arüh abüdong kangsohba, Tsingrangba chah tsü tingkehba, arühnü tsünung mükapcho. Hitade, arühnü Tsingrangba-nü nyingchonü yoba chaba liba promised land, Canaan tsü, arühnü Joshua langnüba pohkinü, züdu chicho ihsanü ngure. Tanye khode Joshua sücho, Israelrünü, Tsingrangba-nü chodecho. Joshua süba kangde minü, Israelrü, Tsingrangba-nü throchehcho nyitsarü tsü, Tsingrangba te yuchehcho linungba, Tsingrangba yocho nyi linungba thsachoba lile. Tanye süla arühnü, Joshua süba kanglang dinü la, Tsingrangba tenü zazicho, arühnü tsünü müruba, arüh lasih kingnü mükhyaba, arüh lümchung khüdula, arühnü nguchi tsünung dikehcho. Khode arühnü Tsingrangba tenü zazicho. Hitade Tsingrangba-nü Israelrü yang khüta amüla müdhecho. Arüh michah arorüh amüla chürosohcho. Arühnü mükohnung tsü arorüh hilang süba arorüh shirü. Hilang süba arorüh shirü. Ihsanü yukharü kakat Book of Judges la tingkang. Hütsüla Israelrü arorüh te khüta khüta amükoh ngudu rocho ihsanü hütsüla ngure. Ko Tsingrangba-nü tuba Israelrü michah arorüh amüla arüh yang müdhecho kang. Tsingrangba-nü Israelrü tsü abinü throchehcho nyitsarü thsaba sünü. Abi yanglang thali himüla rosohnungba. Abi yanglang thalinü mülichinü Tsingrangba yang himüla rochonung nengdang. Abinü arorüh amüla arüh yang müdhecho. Khode ihsanü Samuel chati la roro, Samuel hi tsü yukharü yola achangba khüdu lile. Ko hiba bekhyah la, Samuel bekhyah tashi la mii nü, adesü arorüh amüla chürocho ihsanü ngure. Arühnü mükohchehnung tsü arorüh arüh yang rocho. Ko hiri arorüh tsü sürü kang, hiri arorüh tsü Filistinrü thsacho. Filistinrü mii nü, Samuel bekhyah la mii, Israelrü bete arorüh tsü litu licho, ko arühnü mükohchehnung tsü liba arorüh tsü Filistinrü thsacho. Tanyesüla, Israelrünü Tsingrangba te, lümnung chingnü, dangkhidangnangnü, Tsingrangba arüh yola ziro müziro, müdhenungba, Tsingrangba chahnü lümnung khyaba tsünungba, hütsü tsü pehjüba arüh thsacho, limih shu tsü nü kohcho, arüh lümcho, arühnü nguchinyecho, nguchinyechonü, arühnü khütanung khütang mükapko. Filistinrü te arühnü khütanung mükapko. Tanye arüh yola Tsingrangba müzicho. Hütsünü akhu khüta la arüh shu arüh rothsarü nyü hajar müya müpsehcho ihsanü ngure. Samuel, akhudiba Samuel müya la tingkang ihsanü ngunung. Hütsüba kangde mii nü arühnü Tsingrangba yangchinung pehjücho. Hütsüba kangde mii Tsingrangba te dangkhidangnang Tsingrangba yangchinung pehjüba. Arühnü yuzeng singdi kheba Shilo la licho. Hütsüba yuzeng singdi tsü hironungba mükapcho. Israelrünü, khode yuzeng singdi hila tsü Tsingrangba zeh licho, arühnü khüta atümung, arorüh atümung kohchehrochoba yuzeng singdi khüdu lile. Tanye hiba hila tsü Tsingrangba müzehba, arühnü khode yuzeng singdi hi tsü ronü arüh pümba, arüh camp la rochicho, arühnü khütang khungnü zadecho, hitade Filistinrünü yuchicho, ko Filistinrü nyichoe ko, trahchoe ko yore, Bible la yoba tsü. Filistinrü trahchoe ko yore. Tunüo Filistinrünü müdheba tsü Israelrü michah yuzeng singdi, Tsingrangbarü singdi hi licho khunü Israelrünü arorüh Ijip lanü dikehba arühnü kohchehrochoba khüdu lile. Hütsünü Filistinrünü lümchehba tsü hiba yuzeng singdi zirü tsü Israelrü tsü mükohnung müdang arühnü trahnü lümchoe konü yore. Tanyesüla Israelrünü hiba tsü Tsingrangba müzehsohba arühnü yuzeng singdi shadu tsü tambiba licho. Hütsünü arüh thali anyübui li khatacho. Hitade Filistinrünü wünü khatade Israelrü arüh rothsarü arüh 30,000 müpsehcho anyübui la. Yuzeng singdi tsü arüh yola lile. Tanyesüla 30,000 ta shi müpsehba Filistinrünü kohchehba Bible lanü ngure. 30,000ba müyasako, Tsingrangba müzehba khatacho tsü. Hütsüri liyade arühnü realize thsacho, arühnü lümchehbicho, hiba khata kohnungba tsü, mahkhang arüh bete liba arorüh kohnungba tsü, arüh akang la, arüh lili la Tsingrangba khyüchoba dunü, Tsingrangba arüh akang la lisohba dunü arühnü kohnungba hiba arühnü mii realize thsashereba, arühnü lümchehshereba. Hütsüeko kang mükya, hütsüba kang mükya khangde akhudiba Samuel thanye la thing müthehshade. Hila Samuel hi tsü ahi azengtachola khüdu binü Tsingrangrü yo ta siziba nyitsarü khüdu thsacho, ko yukharü yola abi tsü achangkaba khüdu thsacho, ko azikehrü yola adikehba khüdu thsacho. Hiba Samuel-nü adela Israelrü hila tsü hikhang tsü amülichi amüla hirochonung abinü yangchinung dikehcho. Abinü yangchinung mükapcho. Hütsünü Israelrü khyang revival amüla hironungba, amülichi amüla hironungba nengdang Samuel-nü arüh te langba ya yocho. Akhudiba tsü arüh lasih king atümungnü Abüdongba yang hi mülanungba. Anyüuba la tsü arühnü yangpirü tsingrang mübüba hütsüri tsingrang apüm pehnungba. Asangla tsü arüh lasih king atümung Abüdongba khyang khakusha thsanungba. Amüyüula tsü Abüdongba Tsingrang du dikehnungba. Hi müya abinü yocho. Tunüo Israelrünü Tsingrangba müzehsohba, arühnü tsünü mürucho, arüh lasih kingnü mürapchola, arühnü yacho nguchide tsü amükoh kuduroko. Hütsünü Samuel-nü arüh te yoba tsü, Tsingrangba khyang arüh lasih king atümungnü hi mülanungba, akhudiba tsü hütsü yocho. Anyüuba la tsü, hiri Israelrünü, aza azanü Tsingrangba, müchangkaba Abüdongba Tsingrangba tsü dikehnungba mahba, adela yangpirü tsingrang, Baal tsingrang, Ashtoreth tsingrang, hiri tsü mübünung dikehcho. Hütsünü Samuel-nü yoba tsü, hiri tsingrangti tsü arüh akang lanü, arüh lili lanü, pehnungba nengdang Samuel-nü jücho, yuzeng jücho. Asangba la tsü, Samuel-nü arüh te yoba tsü, nührü lasih king atümungnü Abüdongba khyang jang. Khakusha jang. Amüyüuba la yoba tsü, Abüdongba Tsingrang du tsü dikehng ko yocho. Joshua-nü sü khode abinü iko ihrü kukhi la Abüdongba Tsingrang du dikehnungba Israelrü michahcho, nyingchoba langnücho, Israelrünü tsüta nguchicho, hütsütade arühnü anyingchocho li nguchoba lile. Hütsü kyoba la Samuel-nü sü yoba tsü, Israelrü te yoba tsü, Abüdongba Tsingrang du tsü nührünü dikehng ko abinü yocho. Hütsüba khangde Samuel-nü arüh tsü, arüh te yoba tsü, nührünü hiri lanü yujeba, nührünü hi müla, nührünü mülichi kang. Yujeba, alichiba, nührünü ngunung ko Samuel-nü nyingchocho. Hütsüba khangde Samuel-nü Mizpa la Israelrü zipülongcho. Mizpa la abinü dangkhidangnang thsanung nengdang, abinü Samuel-nü Mizpa la zicho. Hitade Filistinrü langnürütinü khode Mizpa la Israelrü tsü zipülong yale ko arühnü yuchicho. Hütsütade arühnü lümba tsü Israelrü changchanungba tsü, Israelrü kingchomnungba tsü, hiba bekhyah atsa khüdu lile. Ko mütam atsa khüdu lileba arühnü lümcho. Hütsünü arühnü shemüsunüba Mizpa la Israelrü khyang mahnungba arühnü shemüsunücho. Hitade khode Israelrünü Filistinrü tsü arüh mahnung tsileba yuchicho. Hütsütade arühnü trahchoe kore. Arüh tsü ringcho, trahcho. Hütsünü Samuel te yoba tsü, Tsingrangba te, hiri Filistinrü arorüh kih lanü, ihrü khümchonungba kihchichang, dangkhidangnang chang ko Samuel te yocho. Hütsütade Samuel-nü arüh yocho nyinü, abinü dangkhidangnang thsanung mükapcho. Samuel-nü kang müpacho. Tsingrangba te trahnü, dangkhidangnang Abüdongba Tsingrang te dangkhidangnangcho. Hitade Tsingrangba-nü abi dangkhidangnang lalingchocho. Khode Samuel hütsüri dangkhidangnang yacho. Filistinrünü Israelrü tsü mahnungba arüh shibülungba khatanungba yacho. Hütsütade Tsingrangba-nü hütsü nyümong Israelrü nengdang khata jüchoe ko Bible la khütang tsangtsa yore. Tunüo akholang la Tsingrangba müzehsohba Israelrünü khata jüchoe. Tanye hiba bekhyah la la Tsingrangba te yangchiba, Tsingrangba khyang arüh akang lasih king atümung khakusha jüba, arühnü hiba khata khata jücho tsü, Tsingrangba-nü arüh nengdang khata jücho. Tunüo Tsingrangba-nü ningnanü, Ningki amüla müthicho, hütsütade Filistinrü trümba yangcho, arüh nübecho, arüh drobecho, ko arüh khüdu khanglang khüdu, Israelrünü iba khüdu khang, khüdu khanglang khüdu kese khang becho. Hütsü nyümong ako amüla ngucho ba lile. Ihsanü himülanü, akhudiba Samuel thanyila, ihsanü thali ronung, thali thingba thichinung. Hütsütade, thare nyila yoba tsü. Hütsüde Samuel-nü lung khüdu hirocho, ko Mizpa ko Shen nyakala hütsü khyamcho, ko yocho. Abüdongba-nü hichi ihsa droko, ko hütsü atroba lung batsicho. English Bible la dhinga, he named it Ebenezer, hita yonü lile. He named it Ebenezer, hütsüba tsü the stone of help, atroba lung konü yocho. Akolang arühnü, Israelrünü, Tsingrangba tenü zatsiba, arüh lümchung tsü nguchidela, arüh arorüh, kang atsing mükohba, arüh ayurü surola lirochoba lile. Tanye khode arühnü, Tsingrangba kang kakuchiba, arühnü khatacho, hütsütade, Tsingrangba-nü arüh nengdang khata jücho, ko arühnü mükohnü roba, Filistinrü michah, arühnü arorüh michah, kohchichoba lile. Hütsütade, Samuel-nü lung khyamba yoba tsü, hitashi Tsingrangba-nü droko. Hitashi Tsingrangba-nü droko. Hila khode hitashi, thus far ko yoro, hitade ihsanü past akhutsiba yo lümchinungba bekhyah khüdu lile. Khode ihsanü, kang 2020, 2020 hi, khanglang ihsanü himüla dhingnü. Alimih hi, khüdubinü anye kanung, apang kanung, atranung, aringnung khüdula ihsa liroko. 2020 March 24 midnight lanü dikehba ihsa lockdown tsü, ihsa limih tashila ro effect tsü, ihsa akangla tikeh rochoba lile. Mütang shinyere, tanye COVID-19 virus hinü. Limih atümung, ihsa Nagarü du mah, ihsa Indiarü du mah, tanye whole world. Atra, amüyangnü jingsohba, nesohba, ihsa limih tsü tua surola tsiro, ihsa lümthama, pangka, tholümung mii münguchinung ro, ihsa aring atrasha lirosoko. Chonung adrong, ashibülung kuminü, Tsingrangba mübünung mii, müshibülung chinung tsü, ihsa kang suro mütosoko. Tsingrangba-nü ihsa müi, ihsa sanyaba nü nüba, dikehrütinü. Ihsa lithro lala, YouTube lanü. Pari mükhu, ashibülung li mükhu. Tsingrangba yu papanü, tsingyu ihsa la tapti noroko. Tanye salang, janirüti, Dimapur yangdila adi lithro kharüla adi tashi, ashibülung mükhangdreko. 22nd March la khangdi choba adi tashi, ashibülung mükhangdroba lile. Tanye Tsingrangba-nü la ihsa Sangtamrü yutsirüti kang hitoi tsatsa müwacho, abi mübünung tsü shirüta mübünung tsü tsatsa irochako. Chakang kang 2020 kang yo ihsanü himüla thingba thichide. Hitashiba adüzü ihsa akanglang thing thingnung tsatanü lile. Yutsirü, yutsirü kala, khüdunü khüdu kala shirütaba, Tsingrangba nengsenung mii, tangkhitanü chatanung mii, mütsachinung tsü, ihsa suro mütoba rochoba ire. Yutsirü, yutsila, achungrü minü, encouragement tsataba. Yutsila ta sezerü minü, traze tsataba, atro tsataba, suro khüdu mütoba ihsa rochoba lile. Ihsa atranü, alümhanü jingba lirochoba lile. Tanye Tsingrangba-nü ihsa khümchoko. Ihsa chanye yo news update la thingba thichide. Chakang apa tsü atsanü saba tsü mah. Tanye COVID-19 hinü, chakang tsü ihsa lili, apüm tsangya tsü lomüzi choba lile. Hütsünü COVID-19 yo du yonung. Chakang kang COVID-19 nü. Limih apüm la 1.8 million globally nyitsarü sakoro bai. Hütsü 18 lakhs, more than 18 lakhs anu. 1.8 million limih atümung la whole world la nyitsarü COVID nü sasoko. India jingjing lanü 1,48,738 nyitsarü sako India lanü. Akang ihsa Naga limih la thingba thichade. Roreba taku. Ihsa Nagaland la mii COVID nü roreba taku soko. Tanye ihsanü hiri atümung thingba chi thichade. Ihsa Dimapur yangdila liba Sangtamrü yutsirütila Tsingrangba-nü hitashi khümchoko. Saku khila sü hiba atsanü, sacha sü akang la sü hiba atsa mülakehso. Saku khila sü hibanü atsarü sü mümütosohba, Tsingrangba-nü ihsa hitashi khümchorole. Tsingrangba kang anengse chanung tsü khütang adeking. Hitashi noroko Tsingrangba-nü. Hitashi noroko, thus far, khode thingro, hütsü atüzü tsü, ihsa yo past, ihsanü khuroba, liroba, hütsü tsü thingba thichaba, Tsingrangba kang nengsenungba bekhyah. Adi present, hiba bekhyah tsü tuo kang, ihsanü lasih king thsamüla Tsingrangba yanglang himülanungba. Future, aronung nengdang tsü tuo kang, ihsanü bekhu tsü alongdilanü thingmüthiba ihsa tsinungba khütang atungdi lile. Hiroh-i suro khüdula liude, adila COVID hi tsatsi lenungba mahko. Aronung la sanye, ihsa bete, chungcha, phamüling lang thare ihsa yang ronung ere. Tanyi Tsingrangba-nü ihsa nengdang akünyang yoba jünü lile. Ihsa bete atsa tsü sü ronung kohle. Tanyi Tsingrangba-nü hütsü kohsohnungba, ihsa khyang kohsohnungba abinü jingyale. Ihsa bete tsanang ronung kohle, atsa, vara, asüba langthre ababa ronung kohle. Tanyi Tsingrangba yula abinü khütang tsü nyingchonü lile. Tsingrangba-nü yore, Abüdongba-nü nyingchore. Ihnü nührü khode mübijünung, ihnü nührü khode müthracha chübijünung ko yonü lile. Abi akhutsü shola sü, ihsa yola zeh liko. Adesü abi ihsa yola lile, ko aronung la sü Abüdongba Tsingrang tsü ihsa te linung. Ihnü kobe khi thsaba la khi thsaro shire. Akang chongcha pamling langthre la khutsü ko, tanyi Tsingrangba achomang la hitashi ihsa noroko. Adesü thali yoba tsü akang bete tsüra adrong lire, mükünyangnung tsü sü rore, chongcha thre lanü khümcho, hitashi künyang liyasohle. Hi Tsingrangba-nü iko. Chakangkang ihsa, yutsirüti hitashi khümcho noroba hi tsü ihsa müthehcho nü mah, tanyi Tsingrangba troshonü lile. Ihsa dangkhidangnangba, Bible khinü dangkhidangnangbanü, ihsa langnürünü khütang tsü Bible khiko, Isaiah yürüba khüdu thre, ihnü thali khire. Tüdrü, Ih nührü te lile, Ih nührü Tsingrang. Tunüsü nührü münisohnung. Ihnü nührü rezisohnung ko tronung. Ihnü nührü tsungdinung ko khümchonung. Ihnü nührü tsungdinung ko khümchonung. Hiba Isaiah yürüba khüdu thre hi, chakang lockdown bekhyah, ihnü kunu khashi, kunuti nengdang, YouTube la ihnü hiba yo changta müthiko. Tsingrangba-nü Bible la yoba, Tsingrangba-nü nyingchoba tsü, abinü yoba tsü, Ih nührü te lede linung, Ih nührü Tsingrang, tunüsü nührü münisohnung, Ih nührü müthracha chübinung, Ihnü nührü tsungdinung, ko nührü khümchonungba tsü Tsingrangba-nü nyingchochoba yu Bible la zirba ko, ko hiba hi khunü, chakangkang 2020 kang, ihsa atsa vara langthre bete, lümhase, to lümnung mii münguchinung tsü, ring trase, lümhase, lümnung tanü pamling tsü liroko, tanyi Sangtamrü yutsirü kukhila, sü sha sü tsüra sü, asü pamling mümütosohba, Tsingrangba-nü hiba vara, atsa vara la tsungdi khümchoko. Israelrü khyang sü, Tsingrangba-nü khümchosheko, Ijiprü chah, atsa vara langthre ronyi süla, nü chehcho thre münga mükyeba thro la yoba tsü. Ijiprü chah dikehba atsa vara tunüsü nührü chah müdikehsohnungba Israelrü hütsütade sü tsungdi khümchoshoba. Hütsüba Tsingrang-nü ihsa te chünye nyingchoba tsü. Hütsü ihsa te tsungdinung ihsa khümchonung ko Tsingrangba-nü yorba lile. Ko abinü ihsa tsungdi ko ihsa hitashi khümchonung ko. Tsingrangba khyang anengse jünung tsü khütang. Shomülang, hiba bekhyah la. Ihsanü hiba Ebenezer lung tsü ihsa lasih king la, ihsa akang la, ihsa kukhi la mütongnung. Hiba Ebenezer tsü tuo kang ihsa nengdang, yutsirüti nengdang, Jisu Khrista tsü lile. Jisu Khrista, shomülang ihsa 2020 hi kunda khüdu anyüh liba 21 la adila mütraronungba lile. Hütsüeko 2020 la Tsingrangba-nü hitashi khümcho norokoba yuzi thsanung tsü, hiba Ebenezer lung tsü ihsa akang kukhi la ihsanü mütongnung. Ko 2021 la ihsa mütrarangtsinung. Hitashi Tsingrangba-nü khümcho noroko. Tsingrangba yuchirü atümung müwajüsoh. Thapchinü künyang choro ihsa Tsingrangba yu arangcheh. Sapunü Tsingrangba yucho müchiko. Apümnü atsauba la nyichehkoba lümtire. Ihsanü atunyang kyobanung thapcheh ta khimüchinung. Yürüba asangba 2021 kangsi thapcheh. First Sabti, kangsi nyangya 10 AM, anütü akhala tsüsebi, Bible khi dangkhidangnangnung Sri Trelemong, anyüh atsatsi yu Sri T Setsatong, asang kangsi amüba anengse jünung, müyü abi nengse arangla TJ, yunü aronung müngucheh, achorü tüka home evangelist, atunyang kyobanung thapcheh hitsüta linung. Ihsanü hiba thapcheh dangkhidangnangnü yingchokyo, adikehlanü achangtsi Tsingrangba-nü khütang troroko. Ihsanü yunü khüdu anyüh kyonü dangkhidangnangnüba ashi, khi müthsanung ta yunü khüdu anyüh kyonü dangkhidangnangnüba ashibülung kangdinung. Tsingrangba-nü ihsa kang ayung Tsingrangba te 2020 kang January khüdu lanü kihchinü rocho Tsingrangba-nü kang ayung tsara phamüling atung ronye Tsingrangba-nü ihsa Sangtamrü kukhitila hiba asüba phamüling mahkhang la atsara phamüling tusü müchisohba khümchonü noronü. Hiba achangkaba ashibülung thapcheh ta shila norocho Tsingrangba khyang anengse jünung. Aronung kangsa hiba 2021 kangsa tsüta Tsingrangba-nü ihsa kukhiti akangti tsayingnü tsüta chichehsohba tsüta yu khyünung hiba thapcheh Tsingrangba-nü khütang tro ako ngu kyoro ko anengse jünung ade atungyang kangsi thapcheh khai liro Tsingrangba-nü hütsüta atsauba lang khyachinung Tsingrangba-nü tronungba ihsanü hiri yunüti bichin dangkhidangnangnü hila ihsa pastor-ba-nü yunü khüdunü zikanungba tsingdhing yare. Müchang dangkhidangnang. Amüiba Uwa, nü achomang yanglilümnü kang ayong ihrü khümcho langnü roko, hita shinü nü troko nü khyang anengse amüla jüre. Nü yusi arangcheh nyichoba ihrü adeza shotsi te Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh ling. Atungyang kangsila thali shirüta nü amüwanung khyüchonung yutsirüti apüm khyang lang müza khüde khangthu yoba jangba shiso tsinung shulüm sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.